Di sini sekalinya ngini lah, merabuti jablay unda. Nah, Paman, sesuai lawan janji Habib. Panang, Bib. Lawan Panang. Oh iya, Panang lah. Kan kaingatan Paman Kajung semalam pang kita. Jangan tapi disambat kalau kemirawaan, Bib, menyambat Paman Kajung tuh. Sesuai janji Habib. Inggih. Artinya handak membawa Panang bejalanan. Bejalanan ke mana, Bib? Nah, ini ada pemandangan bagus sesuai lawan muha Panang nang pina kusut, pinanya pusang. Kusut, ulun ni hanyar ulun laundry, ulun gosok, Bib ai. Dipadahakan kusut. Nah, ini selamat datang di wisata Arus Alam. Kita ini sekarang sedang berada di Desa Aranio, Kecamatan Aranio, daerahnya ke atas sedikit dari Taman Hutan Raya Mandiangin. Pemandangannya bagus. Masih Kabupaten Banjar nih lah, Bib? Masih Kabupaten Banjar, alhamdulillah. Kalau dari Martapura Kota, berapa menit perkiraan, Bib, dari Martapura Kota ke sini, Bib? Perkiraan mungkin sekitar 40 sampai 45 menit kalau kita bekendaraan sampai, insya Allah. Nah, Bib, kada salah pian mengajak Panang ke daerah sini, Bib. Nah, ya kalau kada salah, jadi pikiran kita fresh, kemudian pemandangannya kita dapat, terbayar kita ke sini. Alhamdulillah. Masya Allah. Wah, itu luar biasa. Luar biasa tuh, nah. Iya. Di dalam masih ada lah, Bib, kira-kira? Di dalam masih ada. Air terjunnya. Masih, masih banyak. Atau air mancurnya kah, atau air mancur, apalah, air terjun, termasuk air seni. Bakamih itu, Bib, ulun. Bakamih di sini. Ke mana lah si Ipul? Semalam bapadah handak minta dangani baurut wadah Panang Syukur. Dicarii urang ka rumah kadada. Ke mana lah si Ipul nih? Si Ipul pina yang itu nah. Nah, iya jua si Ipul ngitu. Wah, bapadah semalam handak minta dangani ka wadah Panang Sukran, minta dangani baurut. Harus sekalinya menjablay di sini orangnya. Bapadah semalam kada handak lawan ngitu, bah. Sakalinya menyerobot dulu inya. Awasnya pula inya. Di hutan banyak warik. Ipul kada tahu banar kayanya mun unda sarik, unda ni seperguruan lawan Cakep. Iko Uwais. Pahumaan 10 borong ini habis unda katam. Di sini sekalinya ngini lah, merabuti jablay unda. Teganya nyawa mengambil jablay unda. Siapa yang mengambil? Di hutan banyak warik. Nyawa kada tahu banar kayanya mun unda sarik. Kenapa nyawa bahapal banar? Eh, jangan berkelahi di sini. Bapak di mana bagian orang berkelahian? Baka pinggir sedikit. Coba betandar sedikit, Bray. Ayo, terus, terus. Haus kah, Panang? Tapi benar bersama duit pian bayar ya, Bib. Ayo kita. Ayo kita. Pian bayar. Habib paham aja. Artinya Panang nih kisahnya aja menawa warung. Nah, inya haus jua ai. Ya, itu ulun senangnya, Bib, bila bejalan lawan pian. Sudah ditraktir. Iya. Kena apakah pulang kejutan dari pian setelah ini? Amin. Ada kejutan. Nah, alhamdulillah. Cuman bila ke warung ini, ini ada satu spesial. Kenapa, khusus? Ini ada penunggunya, nah. Bahwa akhir zaman apa itu, Bib? Itu turun dajal. Nah, ini buyutnya. Buyutnya sudah turun. Jadi salah satu kewajiban ke warung sini, ini harus kita meniup dulu lah. Nah, ini. Aduh. Alhamdulillah. Oh iya, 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 iya. Wah, kada melihat kamera. Kada, kenapa pina ulun lihat pina bedauran. Mana? Nah, jitu, coba, coba lihat, coba lihat. Nah, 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 nah. Oh iya. Bedauran. Mana tuh? Ulun nih perlu ketenangan, malah melihat nang bedauran kayak ini. Astagfirullahaladzim. Sebaiknya kita datangi, Bib. Kalau pina terjadi macam-macam kan kita berbahaya. Kita harus menengahi, Bib. Ayo, Bib. Bisa ya kan lah. Eh, eh, kenapa inya jadi mesum di sini? Ini tempat wisata, lain tempat mesum. Adang dulu, adang dulu. Siapa yang mesum di sini? Unda melihat ini mengucup nyawa, kenapa? Bakalahi. Ini dasar muntungnya kaya ini. Bah, ini kah sekalinya. Eh, sabar, Bang, sabar, sabar, sabar. Ini jangan mesum di sini, jangan, jangan mesum. Mesum di sini, jangan mesum. Kenapa jadi? Ada mesum di sini, ulun. Ah, jangan. Ulun mesum. Bakalahi di sini. Kenapa betindihan tadi? Ini yang mesum. Kenapa ini? Ah, jangan, jangan. Nah, nah, kita sini, sini. Sabar, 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 sabar lah. Anu, sponsor dulu, jangan bakalahi dulu. Jangan, kena sambung bakalahinya. Kena. Adang dulu, ini mesum kah bakalahi kah tadi? Ulun bakalahi, Bib ai. Oh. Mesum. Mun kayak itu, ayo tarusakan. Bagus jua gasan olahraga. Eh, kada, kada, kada. Ini handak aja lagi nyawa. Bakalahi aja. Jangan kayak itu. Jangan kayak itu, jangan, jangan kita. Jangan bakalahian. Tapi di mana? Ini tempat wisata, lain tempat urang bakalahi. Tupi. Nah, mana cari, cari dulu tupi dulu, kena nyambung. Urang jangan kayak ini bakalahian, sudah dibarii Tuhan gigi itu nah di urang baigut aja, jangan batampar. Jangan batampar. Habib ni umpat batakun, napa gerang mulai semalam bedua si bungol Paman Kajung nih bakalahi aja. Inya jua, Bib ai. Napa gerang? Mendustai ulun. Mendustai napa gerang si bungol nih? Inya bapadah handak minta dangani baurut. Eh, sekalinya. Sekalinya inya menjablay di warung. Oh, stop. Kenapa gerang? Itu hak si bungol menjablay. Kenapa jadi nyawa nang sarik? Eh, kenapa gerang? Inya ke warung jablay. Jablay itu, Bib ai. Jablay ampun ulun. Oh, mintu. Kayak kalau kada sarik jablay ampun ulun dianunya. Anak ngaran jablay ini kan ampun siapa saja. Apa ben asal ya si nyawa ngini? Ay, jangan, kada boleh kayak itu. Jangan tunjuk-tunjuk. Kenapa menunjul kepala? Di muntung nang ditunjul. Bedagang mana? Ulun nah, coba lah. Dak. Nah, bedagang. Wah, dasar hanyar biasa. Nah, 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 sabar, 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 sabar. Sabar, sabar, sabar. Nah, sabar. Paman Kajong nih. Ini gigi belum kita asuransikan. Kena dulu, diasuransikan dulu. Adang, amun hendak bakalahi kena asuransiakan gigi dulu ya kalau. Ini belum, kena kalau tahantup batuk apa pacul. Nah, sayang anugerah Tuhan. Nyawa tuh salah sangka. Nah, nyawa paham kada di arti salah sangka tuh, paham kada? Paham aja, paham aja. Kayak apa gerang? Kada tahu ini, unda minta kenapa langsung penjelasan. Menarik. Siapa tahu si Bungul nih, apakah nya silaturahmi kah di warung? Jangan kayak itu. Nah, nah, nah. Ini daripada kita nah. Kayak apa, Bib? Daripada kita nang kayak ini, ujar Nabi melajari, bila kita lagi marah waktu berdiri, bawa bejalan. Bila lagi marah bejalan, bawa duduk. Nah, kita dudukan situ aja nah, supaya jangan kerasukan iblis. Ini iblis kedua nih merasuki nang kayak ini potongannya. Kenapa jadi kada wani, Bib? Ini astagfirullah, kada Kada boleh nang kayak itu. Ini bosnya. Ini bosnya iblis. Jangan. Nah, kita dudukan aja dah. Nah, kita dudukan aja nah. Tempulu ada lampau. Nah, dudukan kita di lampau. Itu kali kalau nyawa. Sana nyawa. Oh, aja nah Habib mahalat nah, sini nah. Nah, nyawa dangari nih pander Habib, jangan pina handak bekarasan tarus. Nah, jadi perasa ulun Paman Kajong nih salah sangka, buruk sangka lawan si Bungul, Bib. Dasar muha buguk nih. Astagfirullah. Nah, masih aja kalau ini nah. Masih aja. Oh, kenapa nyawa ini nih? Kesempatan. Kesempatan. Nah, nah. Dangari pander Habib tuh, dangari pander Habib tuh. Jangan, jangan. Iya, nyawa nih. Jangan, jangan. Kita dudukan aja pulang nah. Nih, anu Bib lah, kami ini meminta rela, anu nih, posisi duduk kami, gaya kami nih. Oh, kada ketulahan kena kami lawan pian kayak ini. Nah, jadi kita nih Duduk. Namanya hot pulang. Nyawa, batis nyawa nang turunakan. Nah, batis turunakan nah. Gigi turunakan jua. Gigi turunakan. Nyawa ini. Jadi ini kita berarti nih, Habib bepander dua hal nih. Nggih. Nggih, Bib. Nang pertama tentang buruk sangka. Nggih. Nah, artinya nang menyangka lawan jablay tadi. Nggih. Nah, nang kedua kita bicara tentang ketulahan. Nggih, Bib. Nah, Habib menjawab ringkas saja nah. Nggih. Nggih, Bib. Kita nih disuruh jangan buruk sangka. Nah, ini ngalih banar nih. Ngalih tarus pokoknya. Nggih, Bib. Mau dipander nyaman aja, jangan buruk sangka, jangan buruk sangka. Menjalaninya, Bib. Menjalaninya nang ngalih. Nah, nang kayak apa kita melihat model kayak tadi. Nggih. Artinya belum tentu. Siapa tahu inya kehausan, kan ada lagi warung minum di situ, situ ada nang warung sabuting. Nang kedua, belum tentu jablaynya hakun lawan situ atau hakun lawan si Bungul. Inya aja kepedean, Bib lah. Jablay idaman, jar. Jablay idaman, jablaynya kada mengidamakan, kayapa? Apa, Bib? Inya kada bagi ulun kesempatan handak bepander. Nyawa tahulah jablay itu siapa? Ngitu tuh acil unda ja, nyawa. Nah, ya kalau, Bib, ulun mulai tadi sudah curiga, pasti salah sangka. Iya, buruk rupa, buruk sangka maksudnya, bukan buruk rupa, Bang. Buruk-buruk rupanya nyawa ngini. Ma, bulat gak muhanya buruk? Oh iya, eh. Wajah acil unda, disangka unda mengabuti jablay. Iya, nyawa. Nah, nyawa nih mahir. Tahu. Minta maaf. Dangari dulu, Habib. Dangari Habib. Tadi kayak apa, Bib, masalah buruk sangka tadi, Bib? Jadi buruk sangka kita. Siapa tahu nang di warung jablay ini nya maongkosi anaknya, maongkosi keluarganya, ada kuitannya kah nang begaringan. Jangan jua disangka nang kada baik. Bang Ipul jangan disangka jua inya kada baik, si Bungul nih. Kasihan, nya bari maras kehausan, mana aja. Bungul kada baik, Bib. Sesuai Bungul kayak Kada bujur aja Bungul nang. Nah. Ada ngini. Kada bungul nyawa. Ada ngini, Bang, apa? Tambuk. Diharami kada kawa lagi. Kada kawa diharami. Mun timbai aja sudah ngini. Nah, jadi nang bakalahi itu tadi nah, kita di ini nah banyak orangnya ti nah. Ada ribuan orang, objek wisata, membari supan, apalagi mesum model nang kayak tadi. Bib, betul bakalahian. Eh, bakalahian, kan? Ngini nah buruk sangka pian lawan ulun. Nah, pian buruk sangka jua lawan Habibnya. Nang buruk sangka lah. Iya. Astagfirullahaladzim. Allah, nah minta maaf Habibnya lah. Nah, ulun beselamat. Mau, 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 mau. Maluka Bib, luka Bib, mau, mbah besar maluka. Puskesmas kita nih. Mau, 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 mau. Puskesmas. Mau. Yang kedua tadi, Bib. Nah, nang kedua. Ketulahan tadi kayak apa, Bib? Ketulahan tuh yang di sini. Nah, apa itu, Bib? Nang makan iwak tuh. Makan iwak tuh, Bib. Oh, nang ini di sini. Ketulang. Itu ketulang. Oh, ketulangan kan itu. Nah, Habib salah. Bisa jua sekalinya begaya. Bisa banar sidin mahalabiu. Banyak para muhibin nang menangguh. Nggih. Artinya ketika Jejak si Bungul jar digabungkan lawan Pak Anang, ada Habib di situ, antara dua ja. Artinya bila kada bubuhan si Bungul nang tobat, atau Habibnya nang umpat bebungulan. Contohnya nang kayak ini nah. Contohnya nang kayak ini nah. Tapi kami ini ketulahan lah, Bib, lawan pian, Bib, kayak ini, Bib? Kada. Ketulahan. Ulun Semalam di paya ulun mengamai lalu lalang, kena di wadah pian, kena ada di sini-sini. Eh, jar. Di hadapan pian bakalahian model macam kayak ini nih. Mau kada nitu. Ketulahan ulun lah. Nah, kada Jadi makna ketulahan tuh kayak apa gerang, Beb? Makna ketulahan itu menyangkut masalah adab. Adab. Nah, kalau nang kayak ini masalah etika. Oh. Adab dan etika itu berbeda. Inggih. Nah, nanya kalau aja tahu. Etika artinya nang iya jar urang tuha kita bahari kada tahu dibasa. Oh, gitu. Nah, itu etika. Ya ini, Beb lah. Iya ini Kada tahu modelnya dibasa. Nang badua nih nah kada Ulun pang jua kada tahu dibasa. Nah, Ulun sadar aja pang, Beb, kada tahu aja, kada tahu dibasa ini Nggih. Sesuai bisa diakibatakan karena bebungulan. Nggih. Nggih. Karena jua memang inya kada dilajari oleh lingkungan, bisa jadi kada dididik nang baadat atau sudah dididik tapi pembawaan inya baalasan. Pergaulan bisa juga, Beb lah. Pergaulan bisa jua inya kan. Nah. Nggih. Lalu inya kada kawa menjaga diri dari pergaulan itu. Berarti, Beb ai, kita jangan terlalu bergaul lawan buhan kayak ini, kena rusak etika kita. Artinya Ah, justru harus kita gauli bubuhan ini. Jangan kayak itu, Cino. Nah, buruk sangka. Sangka. Panang pulang mangkena. Panang. Jadi poin dari buruk sangka tuh kayak apa, Beb? Nah, poin dari buruk sangka tadi lah, amun etika sudah tahu ya kalau, nah iya nang bepander dua Habib betunduk, betingadah, mencium tangan Habib bolak-balik, itu etika. Jadi Etika itu aja, Habib lah. Belum adab. Kalau adab ini andakannya di sini. Ini mic, Beb ai. Oh, ini mic lah, no. Nggih. Bujur-bujur di dalam sini. Iya, nah, dalam di situ. Hati andakannya. Oh, di dalam hati. Eh, tapi ini paru-paru lah sebelah sini. Nggih. Ma itu aja, barang aja, nah, nggih, itu maksudnya. Nggih, nggih. Adab itu, Beb lah. Adab tuh, adab ini nah, bahari Habib bisa dilajari oleh guru Habib. Nggih. Guru Habib, Guru Dahlan Cantung. Nggih. Ujar sidin, masalah adab ini andakannya di dalam hati. Nggih. Nang di dalam hati ini nang rancak kita haragu bedua. Apa itu, Beb? Pertama buruk sangka, nang kedua merasa sorang nang baik. Bila nang dua ini diharagu, lalu nang keluar dalam fisik seseorang, nah model nang kayak ini nih. Napa itu? Nah, buruk sangka, merasa sorang nang baik. Nah, bila dua ngini diharagu berarti kada baadab. Asa sorang aja pehebatnya, pemintarnya, penahunya, pembagusnya. Urang lain asa buruk aja, asa di bawah sorang. Iya ini itu, Beb. Kada baadab. Iya ini urangnya tadi. Jadi udah harus. Dasar bujur. Jadi kita jaka lawan urang tuha, jaka lawan urang nang dimuliakan, ulama, nggih, jaka lawan tokoh masyarakat, baadab dengan menjaga hati. Jangan menyangka jahat lawan sidin. Jangan merasa lebih baik dari siapapun. Lawan siapapun, bukan Lawan siapa cuma aja. Lawan tokoh-tokoh aja. Nggih. Nah, jadi bila dua itu artinya kadada, berarti kada ketulahan. Nggih. Jadi ketulahan itu kada nang perkara artinya nang, oh, mun dia nang kaya ini, kaya ini, kaya ini. Nang belaku-laku nih. Belaku-laku amun nang kaya ini contoh Habib himung ja takawan si Bungul, nggih, takawan lawan Paman Kajung nih. Nggih. Nah, ada dan belaku ulun lah. Pulang lah artinya nih. Alhamdulillah dengan penjelasan pian ngini Heeh. Tahu ulun sudah ternyata selama ininya kada tahu dibasa. Oh. Terima kasih banyak ulun, Beb ai, pian sudah. Alhamdulillah. Menjelaskan itu. Nah, sadar sudah ulun. Sadar sudah lah. Si Bungul sudah menyadari bahwa Paman Kajung kada tahu dibasa, nah Paman Kajung pang sadar bahwa si Bungul ini apa? Sadar jua sudah pas mendangar penjelasan pian bahwa ulun salah menyesal sangka buruk. Buruk sangka. Jangan lagi nyok itu. Kaya ini han. Tapi hatinya, Bib lah. Nini sambatannya yuk. Tahu napa nini, Bib lah? Kadang Habib asa handak mana maasuransiakan nang kaya ini nah. Terserah pian aja, Bib. Ada aset, Bib lah, berharga. Ini endemik nih. Endemik di daerah mana asetnya itu, Bib? Ini kah model nang sekitaran sini. Disensor, disensor. Disensor lah. Kamera tolong disensor. Sensorakan lah. Nah, jadi sudah paham lah. Sudah paham lah apa yang disampaikan Habib tadi. Minta maafnya ulun ndak. Minta maaf, minta cium tangannya, cium tangannya. Nah, iya. Nah, ini mandian ya kita pulang. Nggih, mandian. Kita mandian aja kah? Nah, kita mandian kah? Eh, mandian. Ah, kita mandian aja. Kalau tadi ada sikat kawat, ambilakan ya namanya. Ya ampunnya sikat WC, Beb ai. Kita mandian yuk, panas banar sudah. Tadi hati panas, kita bawa mandi kalau mau dingin. Nah, jangan bakalahi lagi di dalam banyu. Nah, iya sudah. Kita mandian. Makasih banyak ulun. Eh, sama-sama. Nah, ulun tadi ingat. Mau makasih banar.